bilara tiasa. Bamna mebe wan lukanka kat lika dia dukia nani baha ba. Sakuna man nanira slihbi mai wimna kaka. Sampla kum, naiwa man sugar brisma pat mani 5, mani 6, mani 7, 8, 9, 10 mani aumasma kaka, man blesto daktar kum manra pat mai win kaia, dia sat saika di kaia sma ba, dia sat pata pi kaia sma ba, dia sat dukia nani man daukaia sma, dia sat dukia nani daukaia apia, nahki natkara patam pira wihta wal saikam nani bara help mai takaia. Upla kum kum bara sa, ai saika nani daktar yaban ba di banghwisa, sip sa kaia metformina kaia, sip sa kaia glibenclamida kaia, bara sa ailal kum kum nani ba insulina, witin nani indiksan lupia wal ai taya purak mangki pat lan banghwisa. Kuna trabilka na insulina mangki banghwi ba sika kau sugarka ba purara baman ba mihta daktar wihta baku yaban mangkisa. Trabil wala bara na man sugarkam ba, kaikram, sugar ba 300, 400 ra ban taukisma kaka ambuk mai munaisa. Upla kum kum bara sa, ai sugarka ba 400, 500 ra kan sin, witin ra diara kum sin munras baku sa. Ispail bila kat síntoma yabras. Bara witin nani lukisa pain taukisa. Baru kliki nani. Bara sa, diara lupia kum bara sa nina wisa glucómetro. Baha glucómetroka ba sika wan talia lupia pis kum anki kaikisa, bahara wan wisa yawan nani sugar an bri kaia ba o an bri ba dukiara param wan aisisa. Yawan nani upla kum kum sugar apu nani ba, baha nanira baha valorka normal takaisa, 70, 80, 90, 100, baha nani bilaikara. Normal ba 60 a 110. Sakuna upla sugar bri nani ba baku takbia apia. Upla sugar bri nani ba takaisa 140, 130, 120, baku nani takisa. Kuna upla kum kum bara sugar bri ba esta 230, 330 o 400. Bara witin nani ai tanka briras ai sugarka ba control kum apu ra auya ba. Nanara control apu ra wama kaka minitkara lika manra diara mai daukras. Bla mai daukras, namkra tihmu dingkras, iski kamprakras, bankra minam puskanka trabilka, minam latwan trabilka nani apu, kuna kaina piuara manra baha sikniska taka, baha trabilka nani sut manra balaisa. Nanara baha sikniska trabilka nani ul manra balbia taim, man tanka briaia wima taim manra ambuk mai munaisa, rawaia sikniska nani yahmika mai pruki ba wina pain taka wima kaka manra ambuk mai munaisa. Rawaia uba saura kaisa. Baku natkara minam ba sip sa mahka wan nervioka nani ba, kaikram, latwan wan kiaya lupia kum wan minara diman taim latwan yawan nani fil muni ba, baha nani ba tiki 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 waisma. Nanara baha ba neuropatía diabética. Nanara mahka nerviokam nani bara ambuk muni muni auya taim, silak mai dimbia tanka briras. Diara kum minamra puskan kabia tankam briras, latwan kaikras, nanara minamra sukwan kum takbia kaka rawaia manra wark mai munaisa. Dia muni kan man sika pat sugarkam nivelka ba control apu ra ban waram lakara manra ambuk nani mai munaisa. Minamra sukwan dukia nani ba rawaia wira cuesta. Nanara sukwankam nani ba pain isti rauras taka ban ban sukwi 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 daktar nani mai wiaisa minam ba dakbaia, minam ba lus tiwaia. Baha nani ulra waia apia kaka yang man nanira consejo maikisna ba dia dau